Semoga sekecil apa pun yang kita perbuat menjadi ibadah.